Atin kaming dintang bisita, Jo, menibat la pa kanu na Cavite, yanyang mabiye pa i tatang, e pa derugu. O ine pin mag-aalauna ning ganing aldo kanini, atin la pin dadalang pasalubung, ali me aliwa-aliwang flavor ning pizza. O kung wari, Jo, maramarine ku pa ken, Jo, melang pungatan ku, Jo. O ine pin i Boy Bakal, e na balu nanung damputan, no? O saktu, Jo, atin tang bisita, paglutu ta lang lutung Kapampangan, simple, mura pero manyaman, Jo. O, pagmaragul taya ing kekatamung lutung Kapampangan, Jo. O ine pin nung mahilig ka keng tokwa ampong balasenas, biyabe taya, Jo. Ining ilutu ku ngeni, Jo, ing sizzling tokwa't balasenas, o. Tsaka ku mu naman meglutung GG, dinan ku lang cornstarch, bang kanita malutung la, Jo. O ine pin prepare ku ne ing kekatamung sangkap, ing kekatamung tokwa't balasenas sizzling, wow! O ine pin bawang, sibuyas, bell pepper, ampong kamatis. Peg-slice ku nang mabilis, Jo, bang kanita ready tana magisa poto. O siyempre, patse sizzling kay sisig, atin yang siling aba ampong siling labuyu, Jo. Siyempre, bang kanita mamaras-maras ya, dumali ya, Jo. O ine, ibiling ku no pa reng kekatamung galunggong ne, Jo. Kanyaman da, kanita ka-crispy da. O reng asali kung balasenas, siguru alagang 30 pesos. Wa, kapangan ku la rin, Jo. O makanini ing kekatamung style king gili ning kekatamung balasenas, yan. Cube-cube la naman, yan, ne, Jo. Potang kay kanita, Jo, babad ta la pang danum a mika-asin kanita, bang kanita lumalit ang karelang mapakla-pakla, Jo, ne, Jo. Yan, makanini ya mu yan, Jo, yan. Babad mu la pa. Potang kay, Jo, ine-slice ku no reng tokwa, e ku ne apapakit kekayu. Sangkapan mu la mika patis, paminta, ampong cornstarch. Itang cornstarch lage me king plastik, bang kanita ala nang dakal uwasan, pibangle-bangle mu ne kanita, Jo. Ine-fried ku no kanini, bang kanita malutung la, Jo. O kabang makasalang retang tokwa tamu, Jo, prepare ta ne ing kekatamung pinaka-sauce keni ning tokwa't balasenas, ne. Adwang paketing oyster sauce, adwang kutsarang ketchup, metung pung kapit nang mayumu, atlung o apat na kalamansi, paminta, ampong sabo Nawasa, Jo. And then pakagogo me, ne, bang kanita malaso. Kening mapaling kawali, Jo, meg-melt na kung butter, ne, Jo. Potang malapit neng mag-melt, lage mu no tambing reng bawang, bang kanita e maduluk ing kekatamung butter, ne. Potang kay kanita, sabe mu ne itang sibuyas, Jo. Wa, gogo me, ne, Jo. Ayan, Jo, pakagogo me mu masalese. Potang mababaw mu ne itang aroma ning bawang ampong sibuyas, lage mu ne ing kamatis. Pakagogo me kanita. Potang kay, lage mu naman ing bell pepper. And then, tugtug mu ne itang kekatamung gewang sauce. Ayan, patse meg-simmer ne, dinan meng chocobo, bang kanita malasa-malasa ya, Jo. Maina yang dapat ing kalang mu kanita, ne, Jo. Potang kay pakagogo me, lage mu no reng balasenas. Yan, potang melutu no reng balasenas, lage mu no reng tokwa. Kasimple na mu, ne, Jo. Manyaman ne, ne, Jo, mura ne. Masustansya ya pa, Jo, o. Yan. Pakagogo me mu kanyan, Jo, ne. Kasimple na mung ilutu. Maglutu na ka makanini, Jo. Patse megogo ning masalese ring kekatamung ingredients, lage mu ne itang pampaparas. Itang siling aba, Jo, ampo itang siling labuyu. O digdagan ke pang sabo, peksin, bang kanita malasa yang malasa, Jo. Para lalu siyang manyaman, dinan meng mayonnaise, Jo. O, saktuan mu ne, Jo. E me masyadung paka-mayonnaise, potang masuya ka. Yaku makanini mung lege aku, Jo, o. O, siyempre, manyaman ya tatang, ne, Jo. Anyaman na. Unang takam kanini, misip ku, kaya nolad niya. Ay, wan ne, dumali ya, ne, Jo, kapersana. O, siyempre, mag-plating tana. Pagkanta da ko pa, favorite ne ning tatang ku ini, Jo. I cry a tear, you wipe it dry. I was confused, you clean my mind. I sold my soul, you bought it back for me and held me up. You gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal. So high that I could almost see eternity. You needed me, you needed me. And I can't believe it's you, I can't believe it's true. I needed you, and you were there. And I'll never leave what you will leave would be a fool. 'Cause I finally found someone who really cares. Eh, rugo, rugo, maibug na ku na naman magaga, Jo, Diyos ko, pero tuloy keng voice over ini. Ay, ne, piglutu ku la naman pakbet, Jo, ah. Bale, yu ne, rugung pamaglutung pakbet, ne, gisa me mu bawang, sibuyas, baguk, ampong kamatis, ne, Jo, ne, potang kaya atin yang bulug a paro, una ke lege ing kekatamung kalabasa, yan. Pigisa-gisa me pang mayap kanyan, Jo, bang kanita tanggap ing lasa. Ayan, ne, Jo, yan. Takpan ke pa, potang kaya buklat keng pasibayu, gogo ke. Potang kaya kanita, Jo. Daun naman ke siguru kanyan, Jo, ne. Wa, ano ko, maibug kung gumaga, ha. Ayan, lege ku no ring kekatamung kamangyang, okra. Yan ang kaya dita ka pang nawasa, paminta. Pikagogo me, anyan, Jo, pakagogo me. O, siyempre, sabe mu ne itang balasenas tamu, ne, Jo. Ayan, kasimple na mu maglutung pakbet, Jo. O, bagya da mu naman kapat reng dintang, Jo. Kapanganda mu naman pagule-gule, ne, Jo. O, siyempre, tauli ke tang kekatamung kaya palya, bang kanita, potang kaya malutu ya kanita, e ya masyadung malambut, eh. Takman ke pa, siyempre, nung nanu pang kulang, o, digdagan ke sabo, peksi, bang kanita mas malasa yan, ne, Jo. Ya, lege ku no ring kekatamung palya. Yan, malapit ne malutu kanyan, Jo. Manyaman na datang ne, Jo. Tangu kayu, manyaman ne man talaga, Jo, yan, o. Manyaman na. Datang na pa, yan. Pinadit-pinadit mu kanyan, Jo. Goods ne kanyan. O, takman ke pa, pasibayu. Yes. Manyaman ing manyaman kanyan, Jo. Sapoti la rin kekatamu ditang bisita, o. Man, me nga na ku nilutu, ah. Di na ke sige mung bale, o. Ay, o, ne, o, sige, tana ke kayu, malam libre. Ay. Joke mu, Jo, da ka biru na. Bisita ke pa kanyan, Jo. O, mag-hi ka pa, mag-hi ka pa keng kekatang vlog. Number one fans ke mu naman, eh. Ate Nerissa. Kaya malam, o, excited, Jo. Karan na, tang karan, no? O, nya, manya. Ayan, Jo. Ayan, Jo. Thank you very much. Kalaret, ne, Jo. Love you. Thank you. Yaman. Oy, ne, reng keng aming bisita, Jo. Minuna la pa meng reng first batch, ay, ne. Ibu na pu ing pangunakan ku, i Lovely. Ayan, o, mamangan na la. E ku masigla, Jo, ating mamangan, nya pin bagya-bagya na ku magsalita, ne, Jo. Nyaman, ne, Jo. O, ini pangunakan kung kae, i Lawrence. Ne rugung kaganaka ing pangunakan kung ini, nakaswelo ka rin pangunakan ku. Ayan. Nyaman, Jo? Ay, nyaman na kami, Jo. O, dumali yan, e. Thank you kay Papa Nelve, Jo. Kay Tutuki Vlog. See you on my next vlog. Love you all.